Ass-a, kra din yettwafḍeḥ. Jeddi ziɣ yefka afus, jeddi-s deg-s yettwali. Baba yerra-tt kan i lbus, iteddu deg ubrid yettcali. Yis-i ur d-yecliɛ ur iḥus, yeǧǧa-yi di ttelt lxali. Zgiɣ tturareɣ s lmus, ay ssemsadeɣ i mmi d yelli. Yunef-iyi sbelɛeɣ ammus, ammus yulin yal aqbayli. Yunef-iyi sbelɛeɣ ammus, ammus yulin yal aqbayli. Jida, Jida tettarra-tt i lemɛani, jida-s tettli-tt tugdi. Yemma tettragam ɛinani, tixeft n jeddi-s n jeddi tundi. Taggara teṭṭef-iyi ccḥani, tarwa seg-i ur tesfaydi. Yeknef uɛerqub n tmusni, di ssuq siwlen i uydi sidi. Yeǧǧel laṣel dayenni, iguǧel nnif ɣef usurdi. Yeǧǧel laṣel dayenni, iguǧel nnif ɣef usurdi. Ass-a i kra din yettwafḍeḥ, ineggez-d lɛar ɣer rreḥba, nekkat-as afus s yicṭaḥ, win iɛeddan deg-neɣ ibbehba, yettwazzenz ubernus d ddaḥ, ara nellum d jeddi-s n baba, i jida-s ayen tewwet nneḥ, aseklu-s ass-a yeɣli yerba, negzem-as aẓar ɣef cceḥ, nuǧew-d tixidas s rrehba, negzem-as aẓar ɣef cceḥ, nuǧew-d tixidas s rrehba. D asefru sɣur Massa Dalila. Ssarameɣ ad awen-yeɛǧeb. Sersem-d iwenniten. Ma tebɣam ad teslem i kra, ad t-id-nzuzer, ad wen-t-id-nini deg wayen yeɛnan taqbaylit, d tmaziɣt, d tsekla, d tmusni, d wayen icudden akk ɣer wayen i ɣ-d-ǧǧan wayt zik. Sya ar imir, ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat.